Telah terjadi bencana menimpa rumah karena angin puting beliung. Mohon BPBD segera tanggapannya. Iya. Bahaya. Bangku i bang, bro. Leja kalon muati, kerna bangku mang deba na. Imo, buat mo. Ikan sen deba, ikan sen kumbah, jalo. Idah ko ikan pernah mino. En, kue lo. Nah. En, en, sen. Bok sen. Idah ko ikan pernah mi. Idah kono. Terus. Nah. Oi. Di sini. Ya, ulang mo, dempak dulu lah, ulang dempak siapa ya? Bingung. Ini no. Ya, ini ada sih. Ya, ini no. Nah, bre yang pungi deba. Hah? Nah. Apa isi? Kopi. Ya, ada kopi. Kau di alam pun kena. Kau dia. Ko di alam, dengan. Ko di alam pun ke. Gila kita kade. Ada kali. Harus masa ko di alam. Ola-ola keberuntungen nola kade masa. Kau yang kena. Gila kita kade. Kali ko di alam. Nah. Oh, berarti misi sangkut, nah. Oh, lang kata sama kini kari, sakit ya bagi di. Nah. Wah, i tading terus. Iyalah. Nah. Viral. Kosong asli? Hah? Kosong asli.